Mi gbɛ yɔyɔ ɖe. O baba Jesu tun kan mi e o. Eye ɖe do sanfɔ, bo ka na mi ɖu te ji. Akɔlɔ tun kan mi e o. Esɔ na mi zɔn ha mɛ tɔ ti de ngbe ganji. Baba Jesu wa jawu na mi e wutu lɔ mi jɛ jolo gogo. Nyina to. Mi wa na bɔ mi dɔ to Jiwheyɛwhe tɔ to Jesu sin nyikɔ mɛ. Ewɔ he sɔ na mi jlɔjɛ bɔ mi wa osɛ mitɔn, ogbɛ yɔyɔ kpo ogbɛ susu gege lɔ kpo. Bɔ mi lɔ ŋlɔ ɖe mi sɔ bɛ jlɛ yɔyɔ he lɔ sɔ yi mi ma mitɔn ɖo gbɔn osɛ gɔna ogbɛ susu gege mɛ titan xo kpla do ehe ayiha mitɔn ji, ayiha mitɔn. Bɔ mi dɔ to gbeta gbe ɖe, nu he wutu mi ɖo na hwla ayiha lɔ sɔn onylan si. Shigba mi ma mɔ nukun jɛ mɛ ɖo gbɔn nawɛ mi sigan hwla ayiha lɔ sɔn onylan lɔ si gbɔn. Bɔ taɖe na e he na xo do mi to osɛ he mɛ, mi ylɔ dɔ hinhɛn ayiha ce tɔn, hinhɛn ayiha ce tɔn. E ba yi dɔ nawɛ sigan hɛn ayiha ce ɖo, nawɛ gan hɛn ɖo, bɔ ma ɖo jɛ onylan mɛ, ma ɖo jɛ tukla mɛ? Bɔ ohwɛhwɛ, a ɖo na nyɔ nu e nylan, a ɖo na nyɔ nu e nylan. Ntoli ni a ma mɔ nukun jɛ mɛ ɖo gbɔn nu he nylan dali, e ma gan vi biba si. Bɔ Owe Wiwe kplɔn sɔ dɔ dɔ: Nyɛ ze ogbɛ kpo ku kpo ɖo nukɔn towe, na hiɛ ni ɖe ogbɛ na hiɛ kpo hwɛndo towe kpo mi sigan do gan. Bɔ eyi a ma nyɔ ogbɛ lɔ, eyi a ma nyɔ dagbe, a ma nyɔ nukun ɖe nyi dagbe. A ma gan hia nɛ, ye ma sigan hia. Bɔ ɖe n to tamɛ linkpɔn ɖe ji dɔ weta tɛ wɛ mi ka na mɔ din bɔ e na yi gbesisɔ mɛ ha xota he, gbɔ Oklunɔ tɔn kɔgɔ na mi jɛ owe Sam lɛ tɔn ji. Mi hihia ɖo le mi mi sisi. Owe Sam lɛ tɔn. Owe titan. Sam titan. Donanɔ omɛ he ma zin zɔnlin to oxo namɛ mɛ nylankan lɛ tɔn mɛ, bo ma site to ali nylanwatɔ lɛ tɔn ji, bo ma sɔ sin ayi to tɛn mɛvlɛtɔ lɛ tɔn mɛ. Shigba xomɛhun etɔn tin to sɛn Oklunɔ tɔn mɛ. Kpoɖɔ sɛn etɔn mɛ wɛ e nɔ ayihamɛ lɛnkpɔn te to okle kpo ozan kpo. E na ɖi atin he ye hɔn do to asisa osin tɔn to, he to sinsɛn etɔn sɛn to jlɛ etɔn mɛ. Ama etɔn ka ma na yɔ. Nuɖekpokpe e to wiwa na ɖo ali. Mɛ nylankan lɛ ma to mɔ gba. Shigba ye taiɖi nuyɔ he jɛhɔn to fufu. Enɛ wutu mɛ nylankan lɛ ma na nɔte to hwɛdida hwenu, kavi nylanwatɔ to agun dodonɔ lɛ tɔn mɛ. Na Oklunɔ nyɔ ali dodonɔ lɛ tɔn. Shigba ali mɛ nylankan lɛ tɔn na sudo. Shigba ali mɛ nylankan lɛ tɔn na sudo. Bɔ mi dɔ sande dɔ mi ɖo na mɔ nukun jɛ nu dagbe kpo nu nylankan kpo mɛ, na ɖo sigan nyɔ nu de mi na hɔ ayiha lɔ gbɔn. Bɔ e ma do nyɛ nɛ kɛɖɛ, hwenu ɖe mi mɔ nukun jɛ nu he dagbe kpodo nylankan lɔ kpo, mi na mɔ dɔ wini wini ɖe lɛ nɔ sɔ nɔ wa. Bɔ nuɖe lɛ nɔ wa tin bɔ e nɔ wa jɛ bibɛ ba gbe, agbasata wɛ nɔ sɔ kpakpa mɛ. Bɔ na ba gbɔn le. Bɔ e ma ka nɔ kɔgɔ na ci yɛ o to. Bɔ mi nɔ lɛn dɔ dagbe wɛ mi ɖo biba yi ace nyina wɛ. Bɔ ɖe ɖo to mɔ yi e do dido hia dɔ mi ɖo na tindo kɔgɔna gbigbɔ wiwe tɔn. Sɔ ɖe mi na lɛn dɔ mi nyɔ e ke nyi dagbe gbɔnkan ɖe ɖo vo na nylan. Eyi mi ma tindo kɔgɔna gbigbɔ wiwe tɔn a, mi na yi onylan ɖo ylɔ dɔ dagbe, bo na yi dagbe ɖo ylɔ dɔ onylan. Aca enɛ wɛ tin to oto nukɔntɔn e ye nɔ ylɔ dɔ Occident, fi e nyɛ tin te to fi. Bon, amɔ to xodɔgbɛ lɛ ye na ze osɛn, onylankan ɖo ylɔ dɔ dagbe, bo ze dagbe ɖo ylɔ dɔ nylan. Bon, e nyi ɖekpo ɖe bɔ mi yɔ su mɔ dɔ oto enɛ lɛ ye ma lari to gigo Jiwheyɛwhe tɔn mɛ ɖiɖe, Jiwheyɛwhe jlo ɖo, sɔ ɖe jlo Jiwheyɛwhe tɔn nyi dɔ ye ni nyi akpajlɛ dagbe na oto ɖe gbɔn godo bo do fifɔn lɛ. E ma do nyi ɖo mɔ. Bon, e bɛ akpa awetɔ nɛ, onukun vovo awetɔ nɛ, mi ɖe nɛ titan mi dɔ mi ɖo na nyɔn nu he nylan bo na zɛ na nylan. Bon, nyɔn nylan lɔ e ma zɔn miwlɛ lɔsu kpakpa si, linlɛn si, mi ɖo na jo mi ɖe do na kɔgɔna gbigbɔ wiwe tɔn. Bɔ jo mɛ ɖe do na kɔgɔna gbigbɔ wiwe tɔn lɔ, wɛ na na mɛ nuzinzin, na ɖo sigan do mɔ nukun jɛ ɖɔ nu ehe ɖagbe wɛ, nu ehe nylankan wɛ. Ɖo ni mi na ɖa zan akpajlɛ klin ɖɔ, mɛ he nyi azɔnwatɔ to sɛmɛ lɛ, bo ko nɔ ɖa nu etɔn lɛ ɖo ehe, onu he nɔ fa, nɔ hɛn nuɖuɖu ɖo te, na sɛ ɖokpo, yovogbe nɔ yrɔ ɖɔ frigidaire, frigo. Bon, nuɖuɖu ko nɔ tin to frigo mɛ co bɔ, hwenɛ n te ayi bo lɛkɔ ali, bɔ nu ɖevo wɛ na jlo we. Ma yɔn ba ya, nyɛ ɖokpo nɔ wɛ e nɔ wa nu ha, abi e gan wa nu ha mi lɔsu. Bon, hwenɛ n tin, ye nɔ jo mɛ ɖe do na akɔjijɛ wɛ, e ma jlo Jiwheyɛwhe tɔn. Ntoli, nujijlo wɛ hɛn mɛ mɔ ehe, onu he ye ɖa ɖo frigidaire mɛ bo jo do bo din ɖevo mɔ. Bon, e nɔ mlɔ mi na yi azɔn yi wa do gbɔn kɔgɔna Jiwheyɛwhe tɔn dali. Mi na kpɔn mi ɖe xixan bo kpɔn hlan wewe mɛ lɔ. Fitɛ wɛ e ɖɔ te lɔ jɛ hiɛ ma ɖo na jlo nu? Mi kpɔn weta Levitiko tɔn mɛ, Deutéronome lɛ, mi na mɔ to finɛ. Bon, e nɔ mlɔ mi sigan hɛn ayiha mi tɔn ta bo ɖɔ na ɖɔ, a ma ɖo na jlo nu. Nuɖuɖu to frigo mɛ, lɛkɔ yi mɔ ɖe a ɖa ɖo frigo mɛ, osin e mɔ ɖu ɖe a, wɔn ba ɖe a na ɖu. Alindɔn nɔ setonu, alindɔn nɔ setonu. Bɔ kwɛ ye na ze wɔn sɔ ɖo wa yo yo to hɔnto, ye na ze kwɛ nɛ ɖo wa nu ɖevo. Bon, e nɔ mlɔ mi na mɔ nukun atɔntɔ, akpajlɛ atɔntɔ, nuyiwa atɔntɔ ɖe gbɛtɔ gan yizan na ɖo sigan do xɔ hinhɛn ayiha etɔn, wɛ nyi zinzin. Bon, zinzin lɔ, e ma nyi zinzin gbɛtɔ lɛ tɔn. Zinzin Jiwheyɛwhe tɔn. Ntoli zinzin miwu gbɛtɔ lɛ tɔn, e nɔ zɔn bɔ mi nɔ tin do adɔgbigbo to mi ɖe mɛ. Wewe ka ɖɔ mlɔ, ɖɔ tindɔn wɛ na mɛ ɖe kpekpe ze adɔgbigbo etɔn do gbɛtɔ mɛ. Sɔ ɖe nyi gbɛtɔ ɖevo abi gbɛtɔ nyi mɛ lɔsu tɔn, e mi ze adɔgbigbo mi tɔn ɖo mi ɖe mɛ abi ɖo nuzɔn mi tɔn mɛ, tindɔn wɛ na mi. Bon, nuyiwa mi tɔn lɛ mɛ, mi na nɔ kpɔn ɖɔ adɔgbigbo ce, Jiwheyɛwhe mɛ e ka te dodo ya? Bon, e na mi nuɖe bɔ na ma kpo mi kpo sɛ ɖe wayi, n sin ayi bo to linlɛn kpɔn ɖo gbɔn xo Oklunɔ tɔn dali na nyɛ ɖe co mi kpo Oklunɔ kpo. Bon, n se gbɔ Oklunɔ tɔn flu, bɛ ɖɔ mɛ mɛ nyɔnu, ojlɛ mɛ mi te ma do ahwa do ɖɔ jlɛ lɔ sin, Yesu e jlo. E do jlɛ ɖe na tɛmɛ, na nu sɔn ɖo ɖi, nukun ɖagbe ɖo vo na nukun nylankan. Bɔ mɛ he do tu ɖo nyɛ mɛ kɛɖɛ akan coco wɛ n ka nu jlɛ lɔ tɔn. Ma ro ka te li. Ɖe n se mɔ ta te ci te. Bon, mi mi ta. E ye mi mɔ lɔ n ka ma kpodo mi kpo to ti vie. Tu dido do Jiwheyɛwhe mɛ. Ye ma do tu do onɔzɔmɛtɔ mɛ. Ye ma do tu do baba go. Ye ma do tu do ya go. Ye ma do tu do nɔvi go. Ye ma do tu do asi go. Ye ma do tu do asu go. Ye na do tu do Jiwheyɛwhe mɛ. Tu dido do Jiwheyɛwhe mɛ wɛ nɔ hɛn gbɛtɔ na ɖo sigan do nutɔn sɔn nylan sukpɔ si, bɔ ayiha nɔ yi hinhɛn to kpekpe mɛ. Bon, mi na sɔ mɔ nuyiwa ɛnɛtɔ, ɖevo ɖe wɛ nyi agbasa sin azɔn lɛ, ye na gbɛ ɖa yi, nyɛ xomɛgble, mɛ nu vɛun, nujijlo, nu tɛmɛ tɛmɛ. Bon, enɛ lɔ n ko ɖɔ ɖe, ye sigan, ye nɔ ɖɔ xo na alindɔn, ɖɔ xo na alindɔn towe, bo na gbɛ nu na ɖe we to Jesu sin yinkɔ mɛ. Bɔ e sɔ nɔ se mɔ kɔjɛ tɛn lɔ mɛ. Oku yi. Bon, akpa atɔntɔ, akpajlɛ atɔntɔ, mi ɖo na gɔ na gbigbɔ Oklunɔ tɔn. Ba ɖo li, ni mi ma gɔ na gbigbɔ Oklunɔ tɔn, mi na yi ba yi na mi ɖe, mi yi ba yi na mi ɖe, mi na ci ba yi. Ma gɔ na gbigbɔ Oklunɔ tɔn lɔ, wɛ nɔ hɛn mɛ bɔ ye mɔ ɖu to jlo agbasa tɔn lɔ ji. Ci ba yi gbɛtɔ gɔ na gbigbɔ Oklunɔ tɔn, gbigbɔ lɔ na kɔgɔ na mɛ. Ntoli, ni fifli na mi lɔ n ko ɖɔ kpɔn, owe wiwe mɛ, oxo Oklunɔ tɔn lɔ mlɔ, bibasi, bibasi kpodo, aho, le vouloir et le faire. Ye jlo ati na ɖo sɔ basi, Jiwheyɛwhe si wɛ nɔ zɔn. Le vouloir et le faire vient de Dieu. Bɔ eyin gbɛtɔ ma tin ɖo gbigbɔ Oklunɔ tɔn, na ɖo jlo, na ɖo basi, kaka na ɖo basi lɔ su, e ma sigan vivi ba yi. Wɛ zɔn bɔ e gɔjɛ nu ɖokpo lɔ ji ɖe mi ɖe ta na to akpa atɔntɔ ɖɔ ma ɖo na ɖe adɔgbigbo ɖo mi ɖe mɛ. Mi na zɔn adɔgbigbo mi tɔn ɖo Jiwheyɛwhe mɛ, bo na gɔ na gbigbɔ Oklunɔ tɔn, bo na tin to jɔmiɔ lɔ mɛ. Bɔ eyin ɖɔ mlɔ mi tin to jɔmiɔ lɔ mɛ, gbigbɔ Oklunɔ tɔn na to gɔgɔ na mi. Mi ma basi ɖiɖe jlo mi ɖo. Mi na nɔ basi ɖiɖe jlo Jiwheyɛwhe ɖo. Bɔ hwenɖe aho, e wa kpɛn mi hwenɛnu, gbɛtɔ sɔ sin gan dawha ylɔ Jiwheyɛwhe to ayiha etɔn mɛ, to ali nyɔnɔ mɛ lɔ Jiwheyɛwhe, wa na alɔgɔ ce, wa na alɔgɔ ce. Ma nyɔ ɖe na ba yi ɖo, nu he to tukla do mi, nu he to tukla do mi, yi mi sɔn nu he si, boya e gan yi lɛ wɛ, e gan yi lɛ wɛ. Bɔ hwende ale a mɔ lɛ kpɔn na xwe sɔ ɖɔ be oxogbe he ne na jan ɖɔ Jiwheyɛwhe na mɔ ɖo be xwe si, xwe ali to nukɔn towe, bɔ an ɖɔ tɔn flan. Bena eyin o xia bɔ a do nɔ zo towe go bɔ tukla nɔ bɛ. Mɛɖe a nɔ nyɛ wɛ ɖɔ ehe na, nyɛ wɛ bɛ na, bɔ xɔgbe nɔ bɛ, singidi nɔ bɛ, akotokun nɔ bɛ, ɖe lɛ nɔ yin agbasa mɛ tɔn, ɖe lɛ nɔ yin gbigbɔ mɛ tɔn. E ma ka jlo Jiwheyɛwhe ɖo mɔ. N wɛ zɔn bɔ mi gan sɔ mɔ ehe o, ehe ninɔmɛ aho walɔ devo he yin ye ni xɔ onu mɛ tɔn. Bɔ eyin gbɛtɔ xɔ nu mɛ tɔn, yin a tɛ lɛ Jiwheyɛwhe na mɔ lɔ a ma ɖɔ tɔn, ci ba gan wa hɛn we ɖɔ kpɔn ayiha towe mɛ hlan ale nu na kan le gbɛ ɖa yi bo biɔ jona nyina do. Gbɛ na vɔ wa lɛbla na we. Bɔ e do dohia ɖɔ ye ɖo mɛ ɖe jo, he nya kpa canwetɔ, ye ɖo mɛ ɖe jo do na Jiwheyɛwhe ni si gan do tɛnkpɔn bo kpɔn ayiha ce mɛ, kpɔn ayiha gɔngɔn lɔ mɛ ɖɔ, be nu nyinan kan ɖe to flɛ ya, ni to flɛ hɛn tɔn jɛ gbangba, bɔ e hɛn tɔn jɛ gbangba, e nɔ a mɔ lɔ, ah, ma lɛ nɔ gan ɖɔ xo ɖo mɔ, ma tɛ yɔn fi e lɔ tɔn sɔn, bɔ nɔ mɔ lɔ nɛnɛ he ma yin nɛnɛ dagbe. Bɔ hwende mi ɖo azɔn ne yi wa, gbɔn alɔgɔ gbigbɔ Oklunɔ tɔn dali, wɛ gbigbɔ Oklunɔ tɔn, e na to tɛmɛ yi to mi mɛ, bo na to mi gɔ, bo na to mi gɔ, bo na to mi gɔ, bo na to mi gɔ kpatakpata. Bo na sɔ gɔ mi fla kpatakpata to Jesu sin yinkɔ mɛ. Bɔ n xo ɖɛ ɖɔ Jiwheyɛwhe ni na mi jlɔjɛ lɔ, nyɛ lɔ suga na ma mi ni to nukɔn yi ɖo gbɔn azɔn lɔ wiwa dali. Na ma nu gigo lɛ kpo ni si gan do yin Jiwheyɛwhe tɔn kɛɖɛ. Bɔ mi ɖo walɔ dagbe bo nɔ tin do hɛn ɖ'ayiha mɛ xo. Hɛn ɖ'ayiha mɛ xo he na xo do mi to sɛ he mɛ, e tin to owe ta Filipi lɛ tɔn mɛ, ota etɔn 4, afɔ etɔn 8. Eyin hihia ɖo le, nyɛ lɔ sɔ e na hia. To kpokplɛ kpo mɛ, mi mɛmɛ sunnu emi, nyɛ na sɔ gɔ na mɛmɛ nyɔnu emi. Nuɖekpekpe he yin nugbo, nuɖekpekpe he yin yɛyi, nuɖekpekpe he yin jijlɔ, nuɖekpekpe he yin wiwe, nuɖekpekpe he yin owanyi, nuɖekpekpe he do he do wɛn dagbe, eyin jijɔ dagbe ɖe tin, eyin kpikpa ɖe tin, mi nɔ yi onu he lɛ lɛnkpɔn. Ma vɔ kɔ hia. To kpokplɛ kpo mɛ, mi mɛmɛ sunnu emi. Nuɖekpekpe he yin nugbo, nuɖekpekpe he yin yɛyi, nuɖekpekpe he yin jijlɔ, nuɖekpekpe he yin wiwe, nuɖekpekpe he yin owanyi, nuɖekpekpe he do wan dagbe, eyin jijɔ dagbe ɖe tin, eyin kpikpa ɖe tin, mi nɔ yi onu he lɛ lɛnkpɔn. Bɔ ni a kpɔn, a mɔ ɖɔ nu he ɖe ta na nɔ lɛ, e xwe ali, na ɖo sin gan do yɔn nu he nyɔ, nu he jlɔ, nu he do yɛyi, nu he do wanyi, nu he yin wɛn dagbe, nu he yin jijɔ dagbe, ati kpikpa wɛ na yin nu he mi na nɔ lɛnkpɔn. Bɔ eyin mi ɖo lɛnkpɔn do mɔ, gbigbɔ Oklunɔ tɔn na to tɛmɛ etɔn yi sɔ. Mi nɔte fi ma xo ɖɛ. Baba, to Jesu sin yinkɔ mɛ. O, wa tɔn ta to gbejizɔnlin yise tɔn, ma yin okinkplɔn gbɛtɔ tɔn, e ma yin jo akpasa lɔn tɔn ɖekpekpe, adavo gbɔn gbigbɔ towe dali bɔ mi vɛ we ɖo sunnu mɛ to nyɔnu mɛ to gbejizɔnlin mitɔn mɛ na ni gɔ alɔ na mi. Jale gɔ alɔ na mi Jesu Kristi. Gɔ alɔ na mi. Gɔ alɔ na mi. Na ma mi si na ɖo wa azɔn lɔ, na ɖo yin ayiha mitɔn hɛntɔ to kpikpe mɛ to nugbo mɛ. Eta yi ɖe azɔn he sinyɛn sigba. Jesu Kristi ɖɔ mlɔ ajaga emitɔn e ma sinyɛn to kɔ na mɛ. E fu yɛ na ɖo hɛn. Bɔ n xoɖɛ ɖɔ ɖe a na mi ɖo bɔ n ɖe ta na ɖo. Nɔvi ce lɛ, mlaxo ce lɛ, otɔ ce lɛ to yise mɛ, mama ce lɛ to yise mɛ, tavɛ tan lɛ to yise mɛ, nyanfɛ nyinɔ lɛ to yise mɛ, nɔvi mlaxo lɛ to yise mɛ, xoɖɛ na lo kpolokpo etɔn lɛ na ya alɔgɔ na ye sigan do ya azɔn lɔ yi wa. Ntoli wenu mi ya azɔn lɔ yi wa, mi na lɛ zu dona dagbe na mi ɖe. A ma fi ɖe bo nu nylankan ɖe wa do mi ɖe. Mi wu lɛ lɔsu e do nu wa do mi ɖe. Ni mi ma tin do azɔn yi wa do gbɔn, bɔ mi gbɔ mitɔn gali, bɔ mi jlo na ɖo yi nukɔn, mi jlo na ɖo hwɛn ɖe ji, mi jlo na ɖo nyɔ nu e nyi kpikpa tɔn na dewe, na nu e jlo dagbe, jlo gigo towe tɔn, yɛyi, adodo. A jale, gɔ alɔ na mi, gɔ alɔ na mi. Ayiha he ko gbɔn kpokla mɛ lɛ, he ko gbɔn kplikpɔn mɛ lɛ, he ko gbɔn nu kɔnkɔn mɛ, bɔ e ma wa azɔn gbɔ, bɔ ye jo eɖe do na vɛnu vɛun, ye jo eɖe do na xomɛgble, ye jo eɖe do na walɔ jagɔ, walɔ ma kpe, bɔ gbigbɔ lɔ wa yi ye zan bo do to azɔn wa, na ɖo sigan do husu do, na ɖo sigan do ji hɛmɛ nɔzo etɔn jiya, ɖɔ e yo hɛmi jiya, yo suni jiya, ye ma do lile, na ɖo sigan do lɛ vɔ jɔ. Ye kpɔnɔ e sigan gɔ alɔ na ye ɖo gbɔn e yi ayiha hɛn lɔ dali. Ntoli ni ye mɔ jɔ mi yi, na ɖo sigan do hɛn alɔ to dagbe ji, a na klɔ vivɛ nɛ lɛ kpo sɛ, a na klɔ ɖekpo nɛ lɛ kpo sɛ, bo na jla gbɛzan yetɔn ɖo, bo na na hɔn kpɛ ye, bo na na ye gigo. Bɔ nu ye ko hɛn bo azan didɛ lɛ, ye na gɔ kplɛ kpɔmɔ to alɔgɔ towe mɛ. N xoɖɛ to Jesu sin nkɔ mɛ. Oto ɖo mɛtɔ lɛ, ɖike vɔ jlaɖo ɖɔ ni mi ma etɔn. Ɖike yɔ su, ye ni sinai bo kpɔn yeɖe mɛ, bo kpɔn nu e yi hɛngble, nu e yi nylan, nu e yi nu e ma na we gigo lɛ kpo. Na ɖo sigan do za tɔn, na ɖo bɛ e yi gbejizɔn yɔyɔ kpodo yɛ kpodo gbɔn hinhɛn ayiha lɔ tɔn to jlo kpikpe towe mɛ. Na wanyina, na jona, na yi suru dido, na yi oɖɛ xixo na nɔzo, na yi dagbe nɔzo tɔn din, na yi didɔ nɔzo tɔn din. Sam tita he mi xia, e ɖɔ dona nɔ e na mɛ he nɔ sinai, mɛ he ma sinai kpodo mɛ cankonɔ lɛ kpo, mɛnuɖɔtɔ lɛ kpo. A n xoɖɛ to Jesu sin nkɔ mɛ, ɖɔ ɖe mi to xo lɔ ɖɔ mi to sise ati mi lɔsu ɖe to sise, gɔ alɔ na mi, na mi sigan do yi donanɔ, eyɛ Oklunɔ jlo, eyɛ Oklunɔ din, na jlɛ he mɛ, na mi sigan do nu jlɛ lɔ tɔn, mi no zla jlɛ lɔ tɔn, akoɖo na mi ɖɔ, mi ɔ sɔ e ze jlɛ lɔ te, na ɖo sigan do ɖe ɖo vo mɛ nyi emitɔn to nugbo mɛ lɛ, ati mɛ ma nyi emitɔn, sigba mɛ do to ɖo mi o jinwɛ mɛ, wɛ sigan nu jlɛ lɔ zla tɔn kpodo jijɔ kpo, n xoɖɛ, no to ɖiɖo do yɛ mɛ, e nya kpajlɛ lo kpo, he mi gan yi zan, na ɖo sigan do hɛn ayiha mitɔn, gɔ alɔ na mi kpikpe mɛ, gɔ alɔ na mi, gɔ alɔ na mi, fie mi ɖo na xɔ nu mitɔn te, do ajaga nu mitɔn te, na mi ni sigan do bayi, fie mi na ɖo ɖe lilɛn nylankan do xlan nɔzo, nu jijɔ mɛ, nu vɛun, nu jlɛ do xa mɛ, ye ya ma bo ɖu, na ɖo ɖɔ xo do xa mɛ, na ɖo wa nylankan, n xoɖɛ to yin Jesu tɔn mɛ, walɔ nɛ lɛ sin acɛ lɛ kpo ni ku to ayiha lɛ mɛ, ni ku to lilɛn lɛ mɛ, to Jesu sin nkɔ mɛ, na ogbɛ towe, gbigbɔ wanyina towe tɔn, gbigbɔ jona towe tɔn, gbigbɔ lɛbla towe tɔn, ni tɛmɛ to ayiha lɛ mɛ, na mi sigan do nya ayiha lɔ xɔtɔ to gigo towe mɛ, to ya jlo ɖo, se bo do acɛ ji, to Jesu sin nkɔ mɛ wɛ mi xoɖɛ lɔ te, ni sɛ mi wɔna, mi o zɛ sɛ mi to fɔtɔn lɔ go, ma sɔ yi nukɔn gan mɔ, mi ɖɔ do ce, bo yi ɖɔ do Jesu Kristi mi xɔlɛngantɔ kpikpe lɔ tɔn, osɛ mitɔn yi sɛ jijɔho tɔn, ohun Jesu tɔn bu mi, gbigbɔ kplɔ tɔn wa na alɔgɔ mitɔn, na ɖo sigan do ya azɔn yi wa, na ɖo hɛn ayiha mitɔn to kpikpe mɛ, bɔ sɛ lɔ mi yi ɖu ɖe ji nɔ to sɛ lɔ mɛ, to aliho mitɔn lɛ kpata kpo ji, to nu he mi na sɔ nukun lɛ kpata kpo ji, to Jesu sin nkɔ mɛ. E sɔ yi osɛ mitɔn ɖevo to. cɛ lo jijɛ ba jɛ jɛ joro koko. Iko kuno ko iwe tɔn to sanfɔla mi. Jɛ joro koko. Mala cɛ lo jijɛ ba jɛ joro koko. Iwe tɔn to sanfɔla.